မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ၶၢဝ်ႇၸၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 3 ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ်ထီႉ 6 2026 ၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ မႅၼ်ႈမႃး ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၶျူင်ႈၵၢင်ဝၼ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇ ၶျူင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ ၸင်ႇလႆႈမီးႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ၼွၵ်ႈမိူင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းတီႈငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈလီ တီႈမီးပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း လႆႈယိုဝ်းၵၼ်ယူႇၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးယူႇတီႈသၢမ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇတီႈဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇတီႈမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ရတ်ႉသျႃးလႆႈၸႂ်ႉၼႃႈသိုၵ်း ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၸူး ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင်ၵုင်းၶဵပ်ႈၼႃႈၶႃႈ ယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈမီးၵၢၼ် ၽူႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ မီးၵူၼ်းသဵင်ႈဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၵေႃႈမီးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉငဝ်းလၢႆးယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈမီးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉသွင် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင် ၼၼ်ႉၵေႃႈ တရူၼ်းလၢႆလုၵ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈယိုဝ်းသႂ်ႇတီႈဢၼ်ပဵၼ် မိူင်းဢၼ်ၸမ်ၸမ်ဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈ မိူင်းဢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းပဵၼ်လွင်ႈထၢၼ်တပ်ႉဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဝႆႉပၵ်းၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈယိုဝ်း ပဝ်ႉမၢႆလႄႈ တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇ လႆႈယိုဝ်းၵႂႃႇတီႈမိူင်းၶူႇဝဵတ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉသၢမ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ ၶွင်ၽူႈၼမ်းၶွင်ၼႂ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၢင်းၶုၼ်ၼေႇတၼ်ႇယႃႇႁူႉၼႃႈၶႃႈ ၽူႈၼမ်းၶွင်တၢင်း ဢိတ်ႇသရေးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ သွင်မႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈ သွင်ထၢၼ်ႈၼႆႉၼႃႈၶႃႈ သွင်ၸဝ်ႈၼႆႉ လႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် မၼ်းၵေႃႈလႆႈထူဝ်းၽူင်းၸူးၵၼ် ဝႃႈလႆႈမီးၵၢၼ်လၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် တေႃႇတႄႉၵၼ်ႁႅင်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈဝႃႈ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉႁႅင်းသိုၵ်းႁေ လေႃႇၼႃႈတိုၵ်းတၢင်းမိူင်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇ တီႈၵူဝ်မၼ်းတေလႆႈမီးၽွၼ်းၸႃႉတေႃႇၼႂ်းၵၢၼ်လႆႈလူင်းပၢင်ၵုမ် လူင်းလၢႆးမိုဝ်းသဵၼ်ႈၸႂ်မႂ်ႇ တင်းဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေမႃးတေႃႇတႆႇၶႆႈလၢတ်ႈၼႄႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈတၢင်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးလႄႈ တၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈတၢင်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းလူင် လႆႈဝႃႈပဵၼ်မိူင်းလူင်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵုင်းၶဵပ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၼ်ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ တီႈပိူၼ်ႈလႆႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းၼႃႈၶႃႈၼႃႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းတီႈပိူၼ်ႈလႆႈမီး လႆႈလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ဢွၼ်တၢင်းတီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ လႆႈမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၶုၼ်ပူႇတိၼ်ႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၽူႈၼမ်းတၢင်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈမိူဝ်ႈလႂ် တေမီးၵၢၼ်ယုၵ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသေ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းလေႃႇတိုၵ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင်ယိုဝ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတႄႉၶႃႈၼေႃႈ မႃးတႄႉ ပိူၼ်ႈတႃႇတေမႃး သူင်ႇမၢၵ်ႇလူင် သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်း လႄႈဝႃႈ သူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ်လူပ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈပဵၼ်ဢၼ်လူႉၵူၼ်ႇ ၽင်းၵႂႃႇၼမ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၵူၼ်းၵေႃႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈမၢၵ်ႇတီႈယိုဝ်းမႃးၵေႃႈ ယိုဝ်းမႃးလၢႆလုၵ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈမီးၶၢဝ်ႇလၢႆးငၢၼ်းမႃးဝႃႈ တီႈၶုၼ်ၸႄႇလႅၼ်ႇသၵီႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၽူႈၼမ်းၶွင်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၼေႃႈ လႆႈမႃးၵၢဝ်ႇ ႁိုဝ်မႃးပိုၼ်ၶၢဝ်ႇဝႃႈ တီႈဢၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း ၸူင်ႈရတ်ႉသျႃး တီႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈမႃး လႆႈပွႆႇမၢၵ်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈမီးၵူၼ်းလႆႈလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႈ မႅၼ်ႈတႃႇ 30 ၵေႃႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လူႉသဵင်ႈ ဢၼ် လူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉ 30 ၵေႃႉ ႁူမ်ႈပႃးတင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသွင်ၵေႃႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼႆႉ မႅၼ်ႈယူႇတီႈပၢၵ်ႇပၢႆၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ပၢၵ်ႇပၢႆၵေႃႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ပၢၵ်ႇပၢႆၵေႃႉၼႃႈ ဢၼ်တိုၵ်ႉမီးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽၢႆႇမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း တီႈဢၼ်ၵႂႃႇသွၵ်ႈႁႃၶၢပ်ႈတူဝ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၺႃးတိုၵ်ႉၺႃးႁိူၼ်း ဢၼ်ၺႃးမၢၵ်ႇလူင်ၵေႃႈ မၼ်းၵူၼ်ႇမၼ်း ပင်းသႂ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈမီး ဢၼ်တိုၵ်ႉႁႃၵေႃႈ ပႆႇၵူၼ်ႇႁႃ ပႆႇထူပ်း ပႆႇႁၼ်ၺႃးၵေႃႈမီးၼႃႈၶႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ တီႈလႆႈ တီႈမီးၵူၼ်းသဵင်ႈၵၢမ်ႇၵႂႃႇၵႃႈႁိုဝ် တီႈမီးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇမီးၽိူမ်ႉမႃးထႅင်ႈလႆႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉ ၶုၼ်ၸႄႇလႅၼ်ႇသၵီႇ လႆႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းၸႃႉလူင် ဢၼ်တင်ႈတႄႇယၢမ်ႈယိုဝ်း တင်ႈတႄႇယူႇၶရဵၼ်းလႄႈရတ်ႉသျႃး လႆႈမႃးပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ယူႇငဝ်းလၢႆး ယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၵႃႈမိူၼ်တီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႃႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶုၼ်ပူႇတိၼ်ႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ ပရထႃးၼႃးထိပေႃးတီး ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈသင်ႇၵၢၼ် ၼၼ်ႉလႄႈ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင် လႆႈယိုဝ်းၶိုၼ်ႈမႃး ပဵၼ်လၢႆလၢႆလုၵ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သူၼ်ႇၶႂၢမ်းသဵၼ်ႈႁၢႆ တီႈဢၼ်ယိုဝ်းမႃးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယိုဝ်းမႃးတီႈမိူင်းၶႃႇလီႇပူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ ပလိပ်ႉပူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ မိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ယိုဝ်းမႃးလၢႆလၢႆလုၵ်ႈၼႃႈၶႃႈ။ သူၼ်ႇၼႂ်းၵုင်းၶဵပ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇတူဝ်လဵဝ် မၢၵ်ႇလုၵ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လူင်းမႃးၵႃႈမိူင်းၵုင်းၶဵပ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁိူၼ်းၵူၼ်း လႆႈလူႉပင်း လၢႆလၢႆလင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းႁႆႈသဵင်ႈဢၵၢမ်ႇၵေႃႈမီး ဝႃႈမၢၵ်ႇတီႈဢၼ်ရတ်ႉသျႃးယိုဝ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းလႆႈၵမ်းလဵဝ် မၼ်းတွင်ႈမီး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မၼ်းတွင်ႈမီး တႃႇတေႁဵတ်းမၢၵ်ႇမႃးၼိုင်ႈလုၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းတွင်ႈၵႂႃႇဢဝ်လၢႆလၢႆမိူင်းႁေ ၵႂႃႇယွၼ်း မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇယွၼ်းတင်းၸွႆႈထႅမ်မႃး မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇယွၼ်းမႃး ၵႂႃႇႁႃမႃး တေမႃးသၢင်ႈမၢၵ်ႇလူင်တူဝ်ၼႆႉၵွၼ်ႇ တႃႇတေႁဵတ်းမၢၵ်ႇလူင်တူဝ်ၼႆႉ တႃႇတေယိုဝ်းဢွၵ်ႇ မိူင်းလႂ်မိူင်းၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ မၢၵ်ႇတူဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ၶုၼ်ၸႄႇလႅၼ်ႇသၵီႇ လႄႈ ၽူႈၼမ်းၶွင်တၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈမႃးၵၢဝ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ၵၢၼ် ဢၼ်လူႉသုမ်းၵူၼ်ႇၽင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်း လႄႈ ရတ်ႉသျႃး လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၵမ်း ႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈဢၢင်ႈမႃးတီႈ TNN ၶၢဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇတီႈဢၼ် ရတ်ႉသျႃး လႄႈ ယူႇၶရဵၼ်း လႆႈတိုၵ်းၵၼ်မႃး ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢဝ်း ပဵၼ်လၢႆပီယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ် တိုၵ်းၵၼ်လႄႈ ဢၼ်ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင်လႄႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းၶိုၼ်ႈမႃး ႁႅင်း တီႈသုတ်းၼႃႇ တီႈဢၼ်ယၢမ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းလႆႈသဵင်ႈၵၢမ်ႇၵႂႃႇ 30 ၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႃးတင်းလွၼ်ႉသွင်ၵေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႈ ပၢၵ်ႇပၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိူၼ်းၵူၼ်းဢၼ်လူႉပင်းၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းဢူဝ်ႇပူဝ်ႇလႄႇ မွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ မိူင်းၵုင်းၶဵပ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃး တႃႇၼိုင်ႈလုၵ်ႈမၢၵ်ႇလူင်ၼႆႉ တီႈဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင် မၢၵ်ႇတီႈယိုဝ်းၵႆမိူင်းရတ်ႉသျႃးမႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းလၢႆမိၼိတ်ႉၼႆ ၵမ်းလဵဝ်ၵေႃႈထိုင်ယဝ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ရတ်ႉသျႃးလႆႈပွႆႇမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈမီးၶၢဝ်ႇၼႃႈၼႆႉမႃး ဢွၼ်တၢင်းဝႃႈ လႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ ရတ်ႉသျႃးတေလူင်းမိုဝ်းလႄႈ တေထူဝ်းဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ၼႃႈသိုၵ်း ဝႆႉၼၼ်ႉ ၽၢႆႇၼႂ်းဝၼ်းသွင်ဝၼ်းၼႆႉ မႅၼ်ႈတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈလႆႈမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၼႄပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူၼ်း ပေႃးလႆႈႁူႉၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်း ယၢမ်းၸႂ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇတၢင်ႇမိူင်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ်ယိုဝ်းမၢၵ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉသွင် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဢီႇရၢၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ်ၸႂ်ႉ မၢၵ်ႇၵေႃႈ တရူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈပႅတ်ႈလၢႆလၢႆမိူင်း တီႈဢၼ်မိူင်းဢၼ်ၸပ်းတီႈ တင်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ မၼ်းၵေႃႈ မိူင်းတီႈဢၼ်တီႈမီးထၢၼ်တပ်ႉဢမေႇရိၵၢၼ်ႇလႄႈ သႁရတ်ႉၼၼ်ႉ သႁရတ်ႉလႄႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ လႆႈၵႂႃႇပၵ်းတင်ႈဝႆႉတီႈမိူင်းၼၼ်ႉ။ ပဝ်ႉမၢႆလႄႈ တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ၵွင်တပ်ႉဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ပဝ်ႉမၢႆတီႈယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၶဝ်ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈမိူင်းၶူႇဝဵတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူႇဝဵတ်ႉၼႆႉ မီးထၢၼ်တပ်ႉဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႆႈၵႂႃႇပၵ်းတင်ႈဝႆႉယူႇၵႃႈၼၼ်ႈ ၼမ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ လၢႆလုၵ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇမီးသဵင်ႈဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ် လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမီးၵူၼ်း ႁိူၼ်းၵူၼ်းလူႉ ပူၼ်ႉၽင်းလႄႈ ၵေႃႈမီးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈမီးတူဝ်သၵတ်း တီႈတၢင်းမိူင်းၶူႇဝဵတ်ႉၼၼ်ႉ လႆႈသၵတ်းဝႆႉလၢႆလၢႆၵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တွၼ်ႈတႃႇမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ တီႈဢၼ်ယိုဝ်းမႃးယူႇ ထၢၼ်တပ်ႉ ရွပ်ႈရွပ်ႈၼႂ်းမိူင်းၶူႇဝဵတ်ႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်ၼႃႈသူၼ်ၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တင်းဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈဢမေႇရိၵႃႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈ တူင်ႉၼိုင်တေႃႇၵၼ် ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးၵၼ် ယၢမ်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉသၢမ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတၢင်းမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇလႄႈ ၶုၼ်ၽူႈၼမ်း ၶွင်ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ လႄႈ ပရထႃးၼႃးထိပတီႇ ၽူႈၼမ်းတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉလႄႈ တင်းၶုၼ်ၼႃးယူၵ်ႉ မႅၼ်ႇၸၼ်ႇ ပဵၼ်ၼေႇတၼ်ႇယႃႇႁူႇ ပႅၼ်ႇၵျႃႇမိၼ်ႇၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၽူႈၼမ်းဢိတ်ႇသရေးၼႆၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမႃး ၽူတ်ႉၶုၺ်းထၢၵ်ႇထၢႆၵၼ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈယုၵ်ႉထူဝ်းရသပ်ႉ လိုဝ်ဝႃႈ ယုၵ်ႉၽူၼ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၸူးၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မီးၵၢၼ်ၸႂ်ႉ သဵင်ၶိုၼ်ႈသဵင်ၸႂ်ၵၼ် ဢိတ်းဢွတ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၼၼ် ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉၼႆႉ လႆႈသင်ႇၵၢၼ်ဝႃႈ လႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်း ယႃႇပေၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ႁႂ်ႈလေႃႇ ထူဝ်းသိုၵ်း ႁႂ်ႈလေႃႇတိုၵ်း လေႇပႃႇၼွၼ်ႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆၵႃႈ ၵိုတ်းဝႆႉၽွင်ႈ ႁဵတ်းသင်ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းတၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ မၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈတူၵ်းလူင်းၵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈလူင်းတႃႇရၢင်းသဵၼ်ႈၸႂ်မၢႆ ဢမ်ႇလႆႈႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်ၼႃႇ လူင်းလၢႆးမိုဝ်းၸွမ်းၵၼ် တေဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈမႃးၽိုၼ်ႉတူဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈမႃးၸရမ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ မီးၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၸိူင်ႉၼႆ ၵဝ်တေပိၵ်ႉၼၼ်ႉ ၼမ်ႉၼႆႉ ၵဝ်တေပိၵ်ႉ ၼမ်ႉထလေး ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁေႃးမုတ်ႉထႅင်ႈၼႆ ၸရမ်မႃးၵႃႈၼႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၶေႃႈတူၵ်းလူင်းလႄႈ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ ပၢႆၵမ်ၼၼ်ႉ သဵၼ်ႈဢမ်ႇထိုင်တီႈထိုင်တၢင်းၼၼ်ႉၼႆဝႃႈ တွၼ်ႈတႃႇမိူင်းဢမေႇရိၵႃႇလႄႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ဢီႇရၢၼ်ႇလႆႈမႃးၼႃႈၸိူင်ႉၼႆထႅင်ႈၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ပၢင်သုၵ်ႉယုင်ႈလႄႈ ဢမ်ႇယွမ်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ၸရမ် ႁိုဝ်ဝႃႈ လႆႈလၢတ်ႈႁႅင်းၵႂႃႇဢိတ်းၼိုင်ႈ တေႃႇသၢႆၵႂႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈသိုပ်ႇၽူင်းၸူးၵႂႃႇတီႈ ၼႃးယူၵ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၶုၼ်ၽူႈၼမ်းမိူင်းဢိတ်ႇသရေးၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၶၢဝ်ႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇတၢင်ႇမိူင်းလႄႈ ၶၢဝ်ႇတၢင်ႇပရထဵတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢဝ်မႃး တူင်ႉတႆႇတေႃႇလၢတ်ႈၼႄ ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၶမ်းတႆးႁဝ်းႁေ လႆႈမႃးလၢတ်ႈၼႄ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းပေႃးလႆႈတူၺ်း လႆႈႁူႉ လႆႈႁၼ် လႆႈ တၢမ်းၶၢဝ်ႇတၢင်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း ၼႂ်းၶွင်ႇၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လႆႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶျမ်းသႃႇ တူဝ်ၸႂ်သွင်ပိူင် ၵတ်းယဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃး ယႃႇလိုမ်းၶဝ်ႈပႆပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း ၵႂႃႇၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း မိူၼ်ၵူတ်းႁိင်ႇပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးတေလႆႈတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်း တၼ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၵေႃႈမီးၽွင်ႈ တႄႇၼွၵ်ႈမိူင်းၵေႃႈ ၼမ်ၶႃႈ တေဢဝ်ၶၢဝ်ႇတၢင်းၼွၵ်ႈမိူင်း ၶၢဝ်ႇတီႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ယူႇ တင်းရတ်ႉသျႃးလႄႈယူႇၶရဵၼ်း လႄႈၵေႃႈတင်းဢိတ်ႇသရေးလႄႈတင်း ဢီႇရၢၼ်ႇ လႄႈၵေႃႈတင်းဢမေႇရိၵႃႇလႄႈတင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မိူင်းဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတင်း ရူႇမေးၼီးယႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈတီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၶၢဝ်ႇလၢႆလၢႆမိူင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်သုၵ်ႉယုင်ႈၵၼ် လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလႄႈယိုဝ်းၵၼ်ၼႆ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆ ငဝ်းလၢႆး ပေႃးၶႃႈလီတွၼ်ႈတႃႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းတၢင်ႇမိူင်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် လၢႆတီႈလၢႆတၢင်းၼႆ။ ဢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၵေႃႈ တေလႆႈမီးယူႇ ရတ်ႉသျႃးလႄႈယူႇၶရဵၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လႆႈႁၢႆႇၵၼ် လႆႈယိုဝ်းၵၼ်တဵမ်တီႈ ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးၵၼ်ၼႆၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင်ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးလၢႆလၢႆသိပ်းလုၵ်ႈ 70-80 လုၵ်ႈ ပဵၼ်ပၢၵ်ႇလုၵ်ႈၼႆ လႆႈယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽၢႆႇတၢင်းဢၼ်တီႈတွင်ႈ ႁႂ်ႈတၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ တႃႇတီႈၸႂ်ႉဢၼ်တူဝ်သၵတ်းမၼ်းၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းၵေႃႈသုင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႃႇတီႈပႂ်ႉႁႄႉမၢၵ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ငၢႆႈငၢႆႈ မၢၵ်ႇရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇဢၼ်ၸၢၼ်ႈ ၶိုတ်းၵၢပ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇ လႆႈယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မီးၵၢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ ငဝ်းလၢႆး ပေႃးၶႂ်ႈၶႅမ်ႉ တင်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးလႄႈယူႇၶရဵၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တင်းၶုၼ် တင်းဢမေႇရိၵႃႇလႄႈဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းပူင်ၸႂ်ၵၼ်ၵေႃႈ ပႆႇတဵမ်တီႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတင်းဢိတ်ႇသရေးလႄႈတင်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယင်းပွႆႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးၵၼ်ယူႇ ယင်းထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းၸူး တိုၵ်ႉလေႃႇတိုၵ်းၵၼ်ယူႇထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈမႃးပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းတႆး လႆႈလၢတ်ႈၼႄမႃး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼႄပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶႃႈၵေႃႈမီး တင်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ သၢမ်ႁူဝ်ၶေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။